Səlom əleykum, xəsə tolışon. Səlom əleykum, xəsə tamşovoqon. Umrujnə ruj qıləy şoyə ruje, yəni tolışon qırdə bən çərşənbə şəvi, idə şəvi id kardən. Bı idiyən çəmə məşhur mədəniyyəti şunos, məşhur tolışpərəst, tolışi folklor ansambli İronədə duz kardə boli Armin Fəridi ğonəğ omə bə Moskva. Im çı Armini dıminə səfəre. Və əmə vey şoyimon ki, əv mındonə vinde və vey şoyimon ki, Armin xoli oməni, hisob bıkə ki, İroni tolışış vardə, İroni tolışış bəmə jıqo qılə sərgiş hozı kardə. Armin, səlomon əleykum. Səlom ərz. Vey şoyimon şımə vinde. Vey şoyimon ki, şımə hiç xoli omedəniyon. Sağ ol. Yəni zohiri xoli omon, ancəx tolışi mənəviyyət peqətə vardone bu. Vey şoyimon. Əməni tanış bıkə deştə və əməni tanış bıkə vardəşon. Sağ bıbən. Şımə Nəvuzə id mubarək bıbu. Azəm ve xoşhali və şadi mə şımə xıdmətədəm. Tolışə bıvon xıdmətədə. İnşallah çokə sori bıdarən, sori pır az niki və çoki bıdarən. Az Xıdovəndi ğısmət kardə, çəmə duston Moskvadə qəşənqə məclisışon bino kardə və mınışon dəvət kardə. Azəm ın mıddət ki, vağeən hər şəv 4 saat biştə xıtənim, bə əmon və tolışə şeyon qırdə kardə qorə ki, bıbən bə çəmə tolışə bıvon, hovon bə ki, bıvindən və tolışi mədəniyyəti fəxr bıkən və ləzzət bıbən. Azəm çı İroni tolışon səlomi bə şımə ro vardəme və fik kardəm ki, ım soğaton nə İroniku baharım vardə bə Moskva. Armin, əməni tanış bıkə, çı aləton çiçin, əmma jıqo dərəsəm ki, bə çəmə xanımə nənon aid bə alətonin, məişəti aləton. Bəle, əvon ki həsiriku duz kardə şeyoni, bəd vardənəye, şunəye, kətrəye, kətrə, mələğə votəmon. Əv, ım tolışi qilimoni ki ambarədə, əmon votedən. Im tolışi sazoni aləton, əmə musiqi aləton votəmon bımon. Tənburəye, tolışi tənburə, çan həzo so ğıdmətış heste, qin bəbe tolışiku. Əmə qardimon bə koon, bə həmə vırə, ğədimə tolışə piyəmerdonımon vində və ım sazımon həni duz kardəmon, vardəmone bə məydon. Tolışi dəpe, tolışi lələye, tolışi ləbəke, ney ləbək votəmon. Im tolışi cıləxtə votəmon ki, pəsi moku duz bedə. Im şevare, bımi votəmon şal, şale ki şuvnəon, çobanon bəştən duşe vanden. Əv tolışi kıloe, əv tolışi çəmuşe. Ə çəmuş fəqət i vırədə, Masulədə i kəs heste ki çəmuşi duz kardedə. Im sənət, ım ziboyi kəm. Əvon çəşnəzərin. Çəşnəzərin. Əv çəşnəzəriye ki pəsi qərdəniku noydən, zangilə votəmon. Zangilə, ha. Əv tolışi qilime. Im qilim, çı əsl qilime ki çı pəşmiku duz bedə. Çəməzonədə qilim. Bəle. Bımi quəve votəmon, quəve. Quəve. Bımi mucahidə quəve votən ki sərbozon, mucahidon, Mirzə Kuçik Xan Cəngəli dorədə ımi dəkardə. Əm tolışə jenon oləti ki, çı Əsolimiku, tolışi Əsolimiku duz bedə, duzışon kardə. Əmonəm tolışi jenon olətoni. Əvoni tolışi nəmə votəmon, nəməde. Ə qofue. Bəle, əni ərusək Masulədə duz bedə. Bəle, əmon ım vardə. Və dər kənar çımonəm i seri kitob u CD şımə ro vardəme ki, ımən, dər voqe, məcmuə ım çizon çəmə tolışi fərhəngə kəmon heste rəştə və ımon qırdə kardə və tohfəmon kardə, vardəmone ki, yodən i nımunə bıbu. Imənəm pidərunə bəşmə tovzih bıdəm çiçi nəbu. Sağ olun. Sağ olun. Armini diskoni. Imən 10 sor, 15 sorədə çımın pəjuhişi təhqiqım kardə. Iştı umriye. Imən, ım umri çize. Im tolışi musiqi, Tolış çı Lankoniku ta Şəft o Fumən, çı zırnaku, lələku, doyəku, hətta babon, nənon, çəmə piyəmerdon handəşone duz bedə. Im tolışi məzrəədə, bıcardə, jenon çiç handə. Xəzinə, xəzinə. Əm tolışi vəyə mərosimi muzike. Im tolışi avazonin, oricinal məğamon avazonin, Qismət Xani, bəli. Im əni, ım kitob 100 qılə tolışi mahnıonin ki, həmə not bən və həmə avaneqari, tərcumə və ım ki, həmə oricinal nımunəşon heste. Yəni ım sabit kardedən ki, ım oricinal tolışi mahnıonin və tolışi xəlq bəpe fəxr bıkə ki, jıqo əzim təməddonış heste. Və bə omidi Xıdo, az ım ğoli bə çəmə əzizə tolışon doydəm ki, təvəkkül bə Xıdo, tolışi musiği YUNESKO-də səbt bıkəm. Mirasi bəşəri. İnşallah. Xıdo tıni bəmə vey nızno. Xıdo zəhməti bə tı, bə tolışə milləti həlol bıkə. Tınə zəhməti həlol bıkə bə tolışə milləti. Sağ ol. Sağ ol.